ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อเนาะครับ ด้วยก๋านอ่านจากอันหลักศิลาจารึกตี้วัดจ๊างก๊ำเมืองน่านนะครับ มันเป๋นต้นต๋ำรับของภาษาล้านนาของเฮาเลยนะครับ หันก่อ ปรากฏเมื่อ อันเปิ้นสลักไว้เมื่ออันปี๋จุลศักราชตี้ 910 นะครับ พ.ศ. 2091 นะครับ หันก่อ หันก่อ มันเกิดมาประมาณ 500 ปี๋นี่บ่ได้นะครับ เออ บ่ใจ้ว่าปุ้นนะครับ บางคนก็ว่าเป๋นปันปี๋ บ่ เป๋นอัน โอ้ เป๋นอันยุคดึกดำบรรพ์หมดแล้ว บ่ใจ้ ภาษาล้านนาเฮามันบ่ใจ้เกิดนะ มันเกิดมาบ่ใจ้เมินนะครับ เออ อันภาษาอันป้อขุนรามคำแหงเนาะ ก็ประมาณ พ.ศ. 18 กว่าๆ เนาะ เปิ้นก็มีแล้วนะครับ หันก่อ พ.ศ. 18 กว่าๆ พ.ศ. อันพญารามเปิ้นก็สร้างอันอักษรจากอันตั๋วหนังสือขอม อักษรขอมนะครับ เปิ้นก็สร้างมาเลยมา สุโขทัยเปิ้นเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วครับ หันก่อ เป๋นอัน เป๋นอันปลดแอกจากอันขอมได้นะครับ หันก่อ หันก่อ ก็เริ่มมีภาษามาแล้วครับ แต่ล้านนาเฮายังบ่มีเตื้อนะครับ หันก่อ 18 กว่าๆ น่ะ พญารามนะครับ พญามังราย พญางามเมืองอะ เปิ้นมาตี๋เมืองละปูนเนี่ยมา สมัยนั้นเปิ้นมีอันอักษรแล้วนะครับ หันก่อ เออ ล้านนาเฮายังบ่เกิดเตื้อนะครับ หันก่อ เมื่อมาตี๋อันเมืองละปูนเนี่ยมา ตี๋เมืองละปูนแตกเรียบร้อยแล้วก็ โอ้ เริ่มจะเป๋นอันยุคล้านนาละ หันก่อ ละปูนแตกไปละ เพราะว่าอันละปูน เก๊าเหง้าเปิ้นเป๋นอันจาวมอญนะครับ เออ จาวมอญ พื้นฐานเปิ้นเป๋นจาวมอญแถวนี้นะครับ หันก่อ เจียงใหม่นั้นพื้นฐานเปิ้นเป๋นจาวลัวะนะครับ จาวลัวะก็คืออันสมัยขุนหลวงบาลังกะนะ อันละปูนเมืองเฮาก็อันเป๋นอันพระนางจามเทวีนะครับ เออ เป๋นจาวไตลัวะเหมือนกั๋นนะ ไตลัวะ ไตละโว้ ละว้าน่ะ เออ ตี้เปิ้นมาจากอันลพบุรีว่า มาปกครองเมืองละปูนเนี่ย เออ พญามังรายมาตี๋แตกอันต๋อนสมัยอันพญาเบิกเนาะ พญาเบิกอะหยังเนี่ย เออ แม่นละ จ๋ำได้ก็ จ๋ำ ถ้าจะแม่นละ ต๋อนพญาเบิกครองเมืองน่ะ หันก่อ เมื่อมาตี๋แตกเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ เออ อัน พญามังรายน่ะ เออ อันเปิ้นก็อันอยู่เมืองละปูนนี่ประมาณ 2 ปี๋นะครับ เออ เปิ้นบอกว่า โอ้ เรื่องเมืองละปูนนี่มันน้อยไปบ่เฮ้ย ก็ย้ายไปนะครับ ไปย้ายไปเลย อันเลยไปตางปู้นอะ ไปตางสารภีปู้นนะครับ เลยสารภีไปมา มาก็มา ก็อันไปสร้างเวียงกุมกามไว้ตี้หั้นนะครับ เออ เวียงกุมกาม เออ สร้างเมืองเลยมา เปิ้นเอาก็ทหารตี้เปิ้นโตยมาน่ะ ประมาณ น่าจะประมาณสามสี่หมื่น 50,000 นั่นนะครับ โอ้ นักนะครับ หันก่อ เป๋นจาวไตยวนนะครับ ไตยวน หันก่อ พญารามนี่เป๋นคนอันไตลัวะนะครับ ป้อเป๋นไตลัวะ แม่เป๋นไตใหญ่นะครับ หันก่อ แต่มาเป๋นชนชั้นปกครองนะครับ พวกก็จะปกครองอันจาวยวน โยนกเจียงแสนนะครับ หันก่อ ครับ โอเคนะครับ หันก่อ เมื่อไปสร้างเมืองอันเวียงกุมกามแล้ว อยู่ได้ 12 ปี๋บ่ได้นะครับ โอ้ หันก่อ อยู่ได้ 12 ปี๋ น้ำท่วมใหญ่ครับ โอ้ น้ำท่วมใหญ่ อยู่บ่ได้แล้วครับ หันก่อ น้ำท่วมใหญ่อะ โอ้ มันท่วมแล้วก็ มันก็อย่างว่าสิ่งของอะหยังมันก็ทับถมเหมือนหมดแล้วก็ โอ้ อยู่บ่ได้แล้ว เมื่ออยู่บ่ได้แล้ว เปิ้นก็ไปย้ายไปอยู่อันปู้นนะครับ ไปสร้างเมือง เจียงใหม่ปัจจุบันเนี่ย เออ เนี่ย สร้างเมืองเจียงใหม่ก็อยู่ตรงหั้น หันก่อ อยู่หั้นเต็มหลายสิบกษัตริย์นะครับ หันก่อ โอ้ ลูกอันเปิ้นหลานเปิ้น หันก่อ ตั้งแต่ พ.ศ. 18 นั้นตี้อันพญามังรายน่ะ เปิ้นมาอันได้เมืองละปูนนี่แล้ว เปิ้นก็ไปหันอันอักขระภาษามอญนะครับ เออ ตี้มันสลักไว้เป๋น ในหลักศิลาจารึกอะ เออ แล้วมันก็นักขนาดเหมือนกั๋นนะ ตี้ไปอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอันเมืองละปูนนะ ไปผ่อนะครับ ก็อย่างว่านะครับ เปิ้นก็รุ่นนั้นขนาดนะครับ ขนาดตี้ว่าอันภาษาอันพวกขุนรามคำแหง เปิ้นก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ มาหลังจากนั้นประมาณสักหน่อยนะครับ ประมาณ ยุคของพญาลิไทยน่ะ พญาอัน พระสมณะเถระองค์หนึ่งนะครับ เปิ้นก็เอามาเผยแพร่อันภาษาฝักขามนั่นน่ะ เออ ตี้อันเมืองละปูนเนี่ย มาตี้อันวัดพระยืนนะครับ เปิ้นสลักเป๋นภาษาฝักขามไว้หั้นนะครับ หลักศิลาจารึกอะ ไปผ่อนะครับ มีนะครับ ตี้วัดพระยืนละปูนนะครับ เห็นไหม หลังจากนั้นแถมบ่กี่ปี๋นะครับ มา 5 ปี๋ 10 ปี๋ ก็บ่ฮู้ เปิ้นก็เลยมาอยู่ตี้อันวัดเจียงมั่นนะครับ วัดเจียงมั่น เจียงใหม่นะ เห็นไหม วัดเจียงมั่น ก็เปิ้นสลัก อัน อักษรในหลักศิลาจารึกไว้หั้นนะครับ ไปผ่อนะครับ เห็นไหม อันไหนมา ตั๋วสือฝักขามขนาดนั้น เห็นไหม ประมาณปี๋ต้นๆ ปี๋ 19 น่ะ เห็นไหม แล้วก็เมื่อเรียบร้อยแล้วก็โอเคแล้วก็มา โอ้ ภาษาฝักขามเริ่มแพร่ผายมาแล้วนะครับ เห็นไหม แต่ต่อมาประมาณนั้น 19 กลางๆ หน่อยนะครับ เห็นไหม เปิ้นก็มีอันสังคายนา พระไตรปิฎกอัน ตี้เมืองเจียงใหม่เฮาเนี่ย เออ ภาษาล้านนาเฮายังเป๋นลมเป๋นป่นอยู่นะ ก็บ่หันตี้ไหนได้ไหม มันมีภาษาฝักขาม เห็นไหม เออ เปิ้นยังบ่เอาภาษาฝักขามไปอัน ไปบันทึกหรอกครับ เออ มันก็ยังว่ามันบ่เป๋นตี้นิยมของอันจาวล้านนาเฮาเนาะครับ อันตี้เปิ้นอัน สังคายนาน่ะ เปิ้นเอาใจ๊อักษรพม่ามาบันทึกนะครับ เป๋นอันบ่าเดี่ยวเนี่ยไปผ่อนะครับ เออ เป๋นอันบันทึกอัน สัมมนา สังคายนา เห็นปะ พระไตรปิฎกเป๋นภาษาพม่าเนาะ ภาษาล้านนาอยู่แบบ โอ้ บ่หันเด้อนะ เห็นไหม ก็ยังว่านะครับ เห็นไหม อย่างภาษาล้านนาเฮายังบ่เกิดเลยนะครับ มันปรากฏอยู่ตี้อันวัดจ๊างก๊ำเมืองน่านเนี่ย ประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะครับ พ.ศ. อัน 2091 นะครับ จุลศักราชที่ 910 เห็นไหม เอาไปผ่อแล้วไง มันเนี่ย เนี่ย มันเป๋นอันเก๊าเหง้าของล้านนาเฮานะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย แม่นเก๊าเหง้า เห็นไหม เนี่ย ปรากฏออกมาแล้ว เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ เนี่ย สัน เห็นไหม สัน เนี่ย ตั๋วสะ ไม้หันอากาศนะครับ วันนั้น ตอนนั้นยังบ่มีไม้ซัดเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย มีไม้หันอากาศ สะกด หางนะมีแล้ว เห็นไหม หางนะ อันสันนะครับ สัน อันนี้ไม้ไก๋ตั๋วนะ ใน ใน อันนี้เดือนเนี่ย เดือนน่ะ เดือนเปิ้นเอาตั๋วอะกั๋นย่อนนี่ แม่เปิ้นก็บ่มีเสี้ยในสมัยนั้น อะกั๋นย่อน เปิ้นเอาวงๆ เนี่ย เอาตั๋ววะนี่แหละ เอามาขีดอันกลางๆ เนี่ย ตางข้างๆ เนี่ย เห็นไหม อันแป๋งไม้สองน้อยงอๆ อยู่ตางอันข้างๆ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เป๋นตั๋วอะกั๋นย่อนไปเลย อันสะกดด้วยตั๋วนะนะครับ เห็นไหม สะกดตั๋วนะ เปิ้นก็เขียนเป๋นตั๋วนะนะ เออ เดือน เดือนเนี่ย มันในเดือน สันในเดือน มาฆะ เห็นไหม มาฆะ เห็นไหม มาฆะไตร เห็นไหม เห็นไหม เป๋น เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ รุ่นนะ อันนั้นนะ เปิ้นก็เป๋นไง มันได้นะ ได้ ได้ วัน วันเมืองไง วันเมืองกับวันเมืองนั่นแหละ วัน เห็นไหม ไม้หันอากาศนะครับ เป๋นไม้พัดอ่ะ เออ วันน่ะ วัน เห็นไหม วัน เห็นไหม เมือง เมือง เมืองน่ะ เมือง เมือง เห็นไหม ตั๋วงะมันเป๋นอย่างอี้นะครับ เห็นไหม อันตั๋วอะนั่นเปิ้นก็ใจ๊ตั๋วพะนะครับ เนี่ย ตั๋วอะเปิ้นน่ะ เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วพะแล้วก็ขีดแล้วนะ เห็นไหม ไม่เคยแล้วไหม บางครั้งก็อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เอาไปผ่อนะ เห็นไหม อันตั๋วอะเปิ้นน่ะ เนี่ย บางครั้งเปิ้นก็ใจ๊ตั๋วพะ แล้วก็ว้องๆ อันตรงนี้เห็นไหม ก็เป๋นตั๋วพะนะ บางครั้งเปิ้นก็เขียนเป๋นอย่างอี้ไหม เนี่ย เออ บางครั้งเปิ้นก็เขียนเป๋นอย่างอี้เห็นไหม เนี่ย อะ อะ พิ เห็นไหม เห็นไหม โอเค แล้วก็เห็นไหม แต่เวลาเป๋นอะกั๋นย่อนเนี่ย เวลาเป๋นอะกั๋นย่อนนี่เปิ้น นี่ เห็นไหม เนี่ย เป๋นอะกั๋นย่อนเปิ้น เออ เนี่ย อยู่ไหน เออ เนี่ย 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 เดือน เดือนเนี่ย แม่ อะกั๋นย่อนเปิ้นน่ะ เอาวงๆ เนี่ย คล้ายๆ กับตั๋ววะนั่นแหละ ก็ว้องๆ อยู่ข้างๆ นี่ไหม อันนี้ตั๋ววะเปิ้น แม่ เนี่ย ตั๋ววะเนี่ย เสวย แม่ ไก๋ เสวย ไก๋ เสวย เนี่ย แม่ โอเคแล้วครับ เอาละ อันนี้เป๋นภาษาเก๊าเหง้าของภาษาล้านนานะครับ กว่าจะมาเป๋นอัน มันก็พัฒนากั๋นมาเรื่อยๆ นะ รุ่นต่อมาแถม 50 ปี๋ 100 ปี๋เนาะ เปิ้นก็เอามาเขียนเป๋นอัน เป๋นภาษาจาวบ้านนะครับ หันก่อ หันก่อ เป๋นภาษาจาวบ้าน อันตี้อัน เอาเขียนเป๋นอัน เปิ้นฮ้องต๋ำฮายา ต๋ำฮายา เห็นไหม อันเนี่ย เห็นไหม ต๋ำฮายารุ่นนั้นก็มี เริ่มมีไม้ซัดมาแล้วนะครับ ไม้ซัด เออ เห็นไหม เป๋นไม้ซัด ขีดเป๋นไม้ซัด ไม้ซัด เห็นไหม อันไม้ อันแต่ก่อนอันเนี่ย ไม้เนี่ย มันเป๋นไม้กี่นะครับ สมัยอัน รุ่นอัน รุ่นอันหลักศิลาน่ะ แม่เนี่ย เปิ้นเขียนไม้กี่ แล้วก็อันไม้สองน้อยตวัดไว้ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม เป๋นไม้กี่นะครับ เห็นไหม บ่าเดี่ยวรุ่นนี้เปิ้นใจ๊เป๋นไม้กือนะครับ ว้องมือ ว้องมือ ว้องมือขา ขา ขาแกง ฮ้อย เออ เห็นไหม เอาละ ถ้วย 7 ถ้วย พริก 10 ขิง 10 บดเป๋นป๋ำ เห็นไหม 20 เล่มนะ หื้อนึ่ง หื้ออัน 8 ตวง ใส่นะ โอเคแล้วครับ เต้าว่า โอเคแล้วก็ เอาละ อันนี้คือภาษาตี้อัน รุ่นตี้เปิ้นเป๋นอัน ต๋ำฮายาเนาะครับ แม่ ต่อมาตี้มัน อันรุ่นนี้ยังบ่มีไม้เอกไม้โท ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ แม่ รุ่นมันจะมี เพ่ แล้วมาพัฒนามาเป๋นอัน นี่รุ่นอัน รุ่นตี้ฝรั่งมังค่าเปิ้นอัน เข้ามาก๊าไม้ตี้เมืองเหนือเนี่ยนะครับ ฝรั่งอังกฤษอะ เห็นไหม เปิ้นก็อัน จ๋ำเป๋นต้องทำสัญญากับอัน เจ้าหลวงลำ มัน อันเจียงใหม่นะครับ ลำปาง แป้ น่าน เนี่ย มัน โอ้ ตี้อยู่ภาคเหนือเนี่ย เจ้าหลวงกับเจ้าเมืองน่ะ เปิ้นจะต้องทำเป๋นสัญญา เปิ้นเอาภาษาอังกฤษมาหื้อหมู่อันล้านนาเซ็น โอ้ มันบ่เข้าท่าแล้ว มันอ่านบ่ออก เห็นไหม เออ เปิ้นก็เลยอัน เฮียนภาษาล้านนามาแล้ว เปิ้นก็แกะเป๋นตั๋วพิมพ์แล้วก็ เห็นไหม เอาไปพิมพ์ตี้โฮงพิมพ์แล้วก็ เห็นไหม เนี่ย เป๋นโฮงพิมพ์ ส่วนนึ่งเปิ้นก็เอามาพิมพ์ไปทำ ทำสัญญาพ่อง ส่วนนึ่งก็เอามาทำเป๋นอัน หนังสือเป๋นเล่ม เป๋นเล่ม เป๋นเล่มด้วย อันเป๋นค่าวเครือ เป๋นจ๊อยซอ เป๋นอันมั่วสะบะสะเบ็ดอะ ต๋ำฮาของอันต่างๆ ของอัน ภาษาล้านนาอันตางเหนือเฮาเนี่ย เออ เปิ้นก็พิมพ์เป๋นเล่ม เป๋นเล่ม เป๋นเล่ม เนี่ย ปรากฏอยู่อันว่า รุ่นนี้มันจะมีไม้ ไม้เอกไม้โท ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างแล้วนะ เห็นไหม ส่วนไม้ขอจ๊างนั้นเปิ้นจะก็คือใจ๊ไม้ซัดนั่นน่ะ ซัดนึ่งเป๋นอันไม้ผัด เออ ซัดนึ่งเป๋นไม้ขอจ๊างอะ ก็คือไม้ซัดนั่นแหละ เห็นไหม อันเปิ้นเถิงอันโบราณเปิ้นเถิงอันเล่ากั๋นมาเนาะครับ ก๋านผันเสียง อันของภาษาล้านนาเนี่ย อันเปิ้นว่าสลับเยาะ เยาะ แล้วก็ซัด ซัดก็คือไม้โทนะ เยาะ เยาะแล้วก็ซัด เยาะซัด เยาะซัด ไม้เยาะซัดก็คือไม้โท ไม้ขอจ๊างแหละ ต๋ำนะ ต๋ำ ไม้เยาะนะ ต๋ำ ตื้นซัด เห็นไหม ไม้ซัดก็คือไม้ ทำหน้าตี้เป๋นไม้โทน่ะ ไม้ขอจ๊างน่ะ บ่าเดี่ยวมันอันรุ่นประมาณ พ.ศ. 500 ของเฮามาขึ้นมาเนี่ยนะครับ 2500 เนี่ย เริ่ม มันก็เริ่มมี ไม้ขอ อันไม้ซัดตี้สองเนี่ย มันก็เริ่มมีหัวมาแล้วนะครับ เป๋นไม้หัว ทำหื้อมันแตกต่างกับอันไม้ซัดนั่นแหละ เออ โอเคนะ ความจริงมันมาจากไม้ซัดนะครับ เห็นไหม ต๋ำตื้น เออ ต๋ำตื้น เห็นไหม อันเนี่ย ไม้เอก ไม้โท เนี่ย ไม้ซัดน่ะ ไม้ซัดตี้สองน่ะ ถ้าว่า เออ เนี่ย เนี่ย มันเริ่มมีไม้เอก ไม้โทมาแล้ว เอาละ วันนี้เฮาจะมาสิกขาภาษาอันล้านนาเก๊าเง่าเนาะครับ เออ เก๊าเง่า เก๊าเง่าอันก็คืออันจากอันวันนี้มาเถิงอัน บรรทัดตี้ 13 แล้วนะครับ บรรทัดตี้ 13 เห็นไหม อันเนี้ย อันเนี้ย นี่ มัน อันเจ้า เจ้า เจ้า เห็นไหม เนี่ย เจ้า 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 เห็นไหม เปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ เห็นไหม มันบ่มีไม้ รุ่นต่อมาเปิ้นจะมีเอา ไม้ซัดมากำกับไว้นะครับ บ่หื้อมันเป๋นไม้โกบาลี แต่รุ่นนี้เปิ้นก็ว่าเอาใจ๊ร่วมกั๋นนะ เป๋นไม้โกบาลีก็ได้ เออ เป๋นอันนั้น เป๋นอันตั๋วอ่านก็ได้ เออ อันนี้อ่านว่าเจ้า เจ้า เจ้า เออ ไม้โกบาลีก็ได้ เออ เห็นไหม ก็อันรุ่นนี้มันบ่มีไม้ซัดแล้วนะครับ มันยังบ่มีไม้ซัด มีแต่ไม้ผัดนะครับ ก็อันนี้ก็เลยอ่านว่าอัน เจ้านะครับ เจ้า เจ้านะ มันมาจากไหนล่ะครับ เจ้าอ่ะ มันมาต่อจากอันต๋อนก่อนนะครับ ต๋อนก่อนมันเป๋นอี้นะ ต๋อนก่อนนะ เห็นไหม ต๋อนก่อนมันเป๋นอี้นะครับ เนี่ย เตพลือใจ๋เนี่ย เตพ ลือใจ๋เนี่ย เจ้านะ เจ้าบรรทัดปู๊น เห็นไหม เตพลือใจ๋นะ เตพลือใจ๋ก็เป๋นอันจื้อเตพลือใจ๋นะ ลือใจ๋ เตพลือใจ๋เจ้า เจ้านะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ เจ้า เอาละ เจ้า เจ้า เอาละ เอาละ เฮาอ่านต่อนะครับ อันนี้เจ้านะครับ เจ้า อันนี้ ตั๋วมะนะครับ แหม เนี่ย ตั๋วมะนะครับ มัน ไอ้วองวองนี่มันจืดไปหน่อยนะครับ วองเนี่ย ไอ้วองเลขสองขวางเนี่ย วองเลขอันไม้สองขวางเนี่ย ไม้สองน้อยขวาง เออ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มีฮอยนะครับ มีฮอย เนี่ย ตั๋วมะ ไม้ก๋าวง เออ ไม้ก๋าวงนะครับ เห็นไหม มานะครับ มา เออ มา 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 เออ มา เจ้ามานะครับ เจ้ามา เออ มาหยัง เออ อันนี้เนี่ย ไม้เก๋ตั๋วละ เนี่ย อันนี้ตั๋วงะนะครับ เนี่ย ตั๋วงะเห็นไหม อ่านว่าเล็งนะครับ เจ้ามาเล็งอ่ะ เล็งเห็นไหม เล็ง เล็ง อันนี้ต่อไปนะครับ ต่อไป เล็ง อันนี้ไม้เก๋ตั๋วหะ หางนะเห็นไหม เห็นนะ เห็นไหม เห็นมันมีตั้งแต่เก๊าเง่าของภาษาล้านนานะ เมื่อ 100 ปี๋นะครับ เจ้ามาเล็งเห็น เล็งเห็น เห็นไหม เห็นมันก็คือภาษาล้านนาเหมือนกั๋นนะครับ เห็นไหม เปิ้นใจ๊ร่วมกั๋นแล้วก็ภาษาล้านนา ภาษาไทยนะ อันบางคนก็ว่า เออ อันนี้มันเป๋นภาษาไทย บ่ใจ๊กั๋น คนนี้ลอเปิ้นเขียนไว้เนี่ย เก๊าเง่าของภาษาล้านนาเนี่ย เห็นไหม เล็งเห็น เล็งเห็น เห็นไหม เออ ต้านก็ยังว่า ผมก็เล่าหื้อฟังแล้วนะครับ อันภาษาไทยอ่ะ คนไทยก็คือไตเสียมอ่ะ ตังใต้ว่ะ เออ เปิ้นบอกแล้วว่ามันเกิดจากรุ่นไทยรุ่นแรก อัน เนี่ย คนล้านนา บ่ใจ้คนล้านนา คนไตกระไดอ่ะ ไตตังไตลัวะ ไตลื้อ ไตดำ ไตอะหยังสะพะสะเพ่นเนี่ย เปิ้นไหลไปอยู่ตังใต้ว่ะนะ เมื่อผสมกับอันคนอันมอญ คนขอมตังใต้หมดเรียบร้อยแล้ว มันก็ก๋ายเป๋นอัน เออ เปิ้นฮ้องว่าคนเสียม เปิ้นฮ้องว่าคนเสียมนะครับ เออ มา ยังปรากฏในหลักศิลาจารึกของอันรัฐจำปานะครับ เห็นไหม แคว้นจำปาตี้เมืองใต้ ต๋อนนี้มันอยู่ภาคใต้ของอัน เวียดนามนะครับ ก๋ายเป๋นประเทศเวียดนามไปแล้ว เห็นไหม เปิ้นมีหลักศิลาจารึกนะครับ ว่าเป๋นกำว่าเสียมนะครับ กำว่าลาวนะครับ กำว่าพุกามน่ะ มีปรากฏอยู่ในอันหลักศิลาของอัน ในรัฐจำปานะครับ เห็นไหม เมืองแคว้นจำปานะ เห็นไหม เอาละ คนเสียมก็คือคนตังใต้นั่นแหละ คนไทยน่ะ ปัจจุบันเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าคนเสียม เห็นไหม เอาละ มันก็เกิดอัน ก็คืออันคนอันนั้น ไตดำ ไตอะหยังสะพะสะเพ่นน่ะ ไปผสมกับเปิ้นน่ะ มันก็เป๋นคน มันก็คือสายเลือดไตนั่นแหละ โอเคนะครับ เล็งเห็นนะ เล็งเห็น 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 ต่อไปนะครับ เล็งเห็น ตั๋วปะละโฮง อันนี้ก็อ่านว่าพระนะครับ เล็งเห็นพระ พระหยัง เออ พระ ตั๋วมะ มะ ตั๋วหะ ไม้ก๋าก็อ่านว่ามะหา นั่นก็มะหา มะหา พระมหานะ พระมหา พระมหา ตั๋วปะไม้กิ ปี้ ปี้ อ่านว่าปี้ ตั๋วหะไม้ก๋าตั๋วละ เห็นไหม อ่านว่าหาละนะครับ หาละ หาละนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ เนี่ย ตั๋วอะนะครับ เห็นไหม ตั๋วอะ บางทีเปิ้นก็ใจ๊อัน อันตั๋วพระนี่แหละครับ เขียนเป๋นตั๋วพระนี่แหละครับ แล้วก็เอาไม้สองน้อยขวางตวัดเขียนมาอี้นะ เป๋นตั๋วอะนะครับ เป๋นตั๋วอะ ไม้ผัดนะครับ อันนี้ไม้ผัดนะ ไม่ใช่ไม้ซัดนะครับ รุ่นนั้นยังบ่มีไม้ซัดเลยนะครับ เห็นไหม เป๋นไม้ผัดนะครับ สะกดด้วยหางนะ ก็อ่านว่าอันนะครับ อัน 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 ตั๋วอัน ไม้เก๋ ตั๋วปะป้อม ปะป้อม สะกดด้วยตั๋วนะ เป๋นนะ อันเป๋นนะครับ อันเป๋น อันเป๋น ตั๋วตะ ไม้กี่นะครับ ไม้กี่ อันนี้ก็คือไม้กี่นะครับ เอาไม้สองน้อยตวัดไว้ตรงกลางนี่ เออ นี่ นี่ เห็นไหม ต่อไปรุ่นต่อไปมันจะเป๋นไม้กือนะครับ เพราะเอาไปแป๋งเป๋นไม้กือแล้ว อันนี้เป๋นไม้กี่นะครับ อันเป๋นตี้นะครับ อันตี้ อ่านว่าตี้นะ มันบ่มีไม้เยาะไม้ขอจ๊าง เราก็อ่านว่าตี้นะครับ อ่านว่าตี้ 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 เออ เอาก็แล้วอันสภาพนั้นน่ะ ตี้ ตี้ ตั๋วตะ ไม้ก๋ำ อ่านว่าตำนะครับ อ่านว่าตำ ตำ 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 ตำอย่างตั๋วละ อันนี้ไม้ก๋งเห็นไหม เนี่ย ไม้ก๋งมันมีแล้วนะครับ เห็นไหม สมัยนั้นเห็นไหม ไม้ก๋ง ตั๋วละ ไม้ก๋ง แล้วสะกดด้วยตั๋วงะ งะ เป๋นตี้ตำลง ตำลง อันนี้ตั๋วตะ ละโฮง ละโฮงเห็นไหม สะกดด้วยตั๋วงะ อันไม้ก๋งก็ลับๆ เลือนๆ หน่อย ไม้ก๋งเห็นไหม เป๋นตี้ตำลง ทงนะ อ่านว่าทงนะ ตั๋วตะละโฮง อ่านว่าทง บ่าเดี่ยวอ่านแป๋งเป๋นตะลงก็ได้นะครับ เห็นไหม บางไทยเปิ้นก็ทรงนั่นแหละ ทรงนั่นแหละ เห็นไหม อ่านเป๋นตะลง หรือทงก็ได้นะครับ เปิ้นมาแป๋งเป๋นตะลง เป๋นตะ ตั๋วตะกับลงเนี่ย ตะแล้วก็ลง เห็นไหม ตะลง ลงเหมือนลงอันเนี้ย ตะลง เห็นไหม ตะลง ก็แล้วแต่เปิ้นจะดัดแปลงนะครับ บางตี้เปิ้นก็อ่านว่าทงนะ ทง เห็นไหม ทำลงทงนะ ทง เอาละ ทง อันนี้เอาไปอ่านเป๋นภาษา อ่านเอาตี้มันแป๋ไว้นะครับ ตี้แป๋ไว้แล้วก็ เห็นไหม ตี้แป๋ไว้ เอาภาษาไทยมาเขียนหื้อ คนทั่วไปได้อ่านนะครับ เห็นไหม อ่านไปต๋ามอันตี้เปิ้นเขียนมาสมัย 100 ปี๋นะ อ่านว่า เจ้านะครับ เจ้ามานะครับ เจ้ามา เจ้ามาเล็งเห็น เห็นไหม เล็งเห็น อันนี้อ่านเป๋นอันภาษาอันกำอู้นะครับ เป๋นกำอู้นะ คืออ่านหื้อได้เสียงกำอู้ของสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ไตยวนนั่นก็คือ ไตยวนก็คือบ่าเดี่ยวนี้เขาเปิ้นฮ้องว่าเป๋นคนเมืองเนาะ ฮ้องตั๋วเองบ่าเดี่ยว ความจริงเป๋นคนไตยวนนะครับ ไตยวนตี้มาพร้อมกับอันพญามังรายรุ่นแรกนะ เห็นไหม อันพระนะครับ พระมหา พระมหา เออ อันนี้มันตก เออ พระมหา พระมหา ปิ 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 แล้วก็ ละ ละ อันนี้มันอ่านเขียนปิ เป๋นปิ อ่านปิแล้วก็ปิ ปิ ปิ ปิแล้วก็ปิ โทษที ปิ ไม่ใช่ปินะครับ ปิ ปิหาละนะครับ ปิหา ปิหาละ ปิหาละนะครับ ปิหาละ อันนะครับ อัน ปิหาละ อันเป๋น อันเป๋นนะ อันเป๋นนะ อันนี้เป๋นนะครับ เป๋น อันเป๋นตี้นะครับ เป๋นตี้ ตี้ตำลงทงนะ ทง ทงหรือตะลง ทงหรือตะลงก็ได้นะ ตำลงทง วันนี้เอาไปอ่านรวดแล้ว ไปอ่านรวด รวด เจ้ามาเล็งเห็น เจ้ามา เล็งเห็น พระมหา ปิหาละ อันเป๋นตี้ตำลงทง ตำลงตะลงน่ะ ตะลงยศตะลงอย่างนั้น แล้วแต่นะครับ มันจะทรงอะ ถ้าไทยเป็นทรงนะครับ เอาละ ท่านก็ได้ความรู้ไปพอสม ไปฝึกอ่านเอาคนเดียวเน้อ ตี้อันหลักศิลาจารึก ใช่ไหม เอาก็ต๋ามตี้ผมแนะนำไว้เนี่ย ท่านใผจะไปอ่านเอาดู ว่ามันอ่านได้ก่อ เปิ้นเขียนมาว่าอย่างใด ลักษณะรุ่นแรกๆ ของภาษาล้านนานะ เปิ้นเขียนอย่างใด แล้วก็ท่านก็ไป ไปพิจารณากั๋นนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ